Wuö wiy wøn. Keny-a bëën yïn kömi läbø kenyani, ka bø yïn ki dël kì dhanhø dhajø, a yøl Meri. Wang gø yï yeb yïn. Ka jammì a kïdhi yïn be gwøøgø kì bang wun 30, møg-a ying bøl gøn. Ka jammì lidhø en ki wang gøn. Jammì a kïdhi be gwøøgø ki ywøg yij men-a kedhi be cwöbø kì yïí. Álidhø en. Møg-a lidh en ka gø løg en ba wörø. Adi wör gø wör men a wör a yi gïjø men-a nyudhi yi en. Gïn-a lidhø en ki wang gøn en a kïdhi en a løg en ba wör, wuö wiya. O jammì møg-a nenni en, ba jammì a kïdhi be gwøøg. Kì bang menani wuö, ya kwäjji ki ber ji møg-a nëngi yïn ki cwag, møg-a nëngi yïn ki tegø mi cag ki wör. Olwäng løg kwøbbi ba wör, wuö wiya. Ya kwäjji kinni wiy ji møgani nying gen yebbi yïn. O gen ge lidhi gen ki jammì møg-a kïdhi ba gwøøg. O jammì møgani løg gen ge ba wör. O møg-a rumø ki gwøøgø yï thyew, wiy gø løg gen thyew e ge ba wör. Kipe kinni ba yöö men-a okööbø yi yïn kì yij wör. Wiy ji møg-a cyäg bëënø ki wör. Wë bëëd a yïn a cïb lebi gen ki wör møg-a wör gen. Wuö, ya kwäj ki ber cyäng menani. Nyigi bënn møg-a dwaddi köbb, ge ókääl yi yïn ki tegø mi. Ka wur men-a thyew, ówädhi yï gen ki tegø mi. De wiy tegø mi menani be jyäg wuö en. Ka wiy yïdh wøn gyedhø yïn. Ka wiy leb a jag yïn. Ka wiy nënn gen yï jyägø kì yij nënn gen thyew. Ka wiy mädh rømi yï ónënn kì ri ge bënn. Yïn a jwøng-a köög kinni yïn a ba jal pwönyi mi wøn yï kedi. Bong dhanhø ba jal pwönyi. Da yïn a yøl Jwøk ki re a ba jal pwöny men-a tïr. Ama yïn a nyi pwöny kì leb ji møg-a nyi pwöny. Kwøbb-a kømmø yi ji møg-a pwöny ki pwöny-a møgí, ba møg yïn a cïb ge leb gen. Men-a nyodhi kinni bene yï kedi a ba jal pwönyi. Ama ba gïn-a kwøb yïn. Wiy yï jyäg-a, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Wu mädh yan kì re nying Yëso Krïstø wë. Menani ba cyäng, ba dägi cyäng. O ya kööb kì cägi gwøg menani, ba kinni ba cyäng ádäg, de kì ócyëg wa ka cyäng mi pwøj. Ócyëg oyie ka cyäng mi pwøj. Cyäng mi pwøj menani ógwøg wa ba dhuk. Dhuk en ba cyäng mi pwøj. Ócäg-a saa 10, gïti saa 12. En obëëde ba bøl keny-a o pwøj yi Jwøk. Ba cyäng mi pwøj. Kipe kinni, kì cyäng 21, men-a bëëd ya tø kì yij lany. Ya bëëde ca kwäjji kinni yïn a yøl Jwøk. Da ji me nud, møg-a orum kì ge dwa göj yan. O kwøb gen ba kinni o ge dømmi yan ki kwäj. De wuö yi ca kwäjji ki ber gen anan. Ba kinni wiy yï ógöögø kì yij jammì møg-a ying pëthi gen. Wiy yuu göögø, wiy göögø yïn. Dhanhø men-a nu yïdø ki yöö ma yab ma yod gø yan, ama ya tø kì lany kì kenyani, wuö, wiy yuu göögø kì gïj menani. Gïj men-a røm en kinni onywagge ki yan kipe kinni wø kwäjji okyel ki gøn. Wiy yuu göögø yïn a yïn. Menani ba gïje ma bëëde gwøgø ya kì cyäng 20 møg-a pödh, keny-a bëëd tø kì lany kì keny. Kì kenyani, da jamm-a gwøg yi Jwøk kì rijji gøn. Thyew, kì yij cyäng ádäg møgani, møg-a ba da gen dicyäng, da ji ma yïge göögø yi Jwøk, kipe kinni o gwøg menani pädh. Ji møgani thyew, ba gïj-a bëëd gø teg kinni o pwøj döggi Jwøk ki bër gen. Da ji ma bï be pwöny. O kì kelli gen, da ómïye ájädø ki yöö me gööge ki dakal kì lany. De gïj men-a áwëggi Jwøk ánëngi Jwøk ki pel wïj thyew ki yöö. Ákedh gïj menani gø gwøg en wuöd men di nywag en. Ayøl wäd bang Jwøk Pïtør gø gwøg en, e ba ákääd ádäg. Ákyel ómø gwøg, ókyel men-a en a nywag ya tïni, ákwöngi a ki nywag tïni. Da áryew møg men-a óbï ba nywag mi gøn. Wa twöjji shabaka, ni mi ka bëëd kinni yï ying-a Britania, yï ying-a Jub, yï ying-a Canada, o wa ca lïng ki wuödø kì nafsa zaman menani kì bøl kenyani kedi gøn. Kì cyäng men-a óbï kì wun men-a óbï, kì ri tegø mi Jwøk keny-a døg møtamar men ki gwøg kedi møtamar mi usra. Óbëëd e da safha ákyel, kipe kinni o dhanhø men-a nuddi kelli a yiedi wuödø me cuggi ki nywagø yï gø kì møtamar menani, kì bøl kenyani, o yïde yöö me kedh en yi safha menani mubashar, o wuöd menani gø nywag en. Menani ba gïjø dwaddi köbbi wun kì kenyani, kipe kinni, wun ábï da møtamar me usra thyew men-a gwøg wa. E ya dwa päddi keng-a møg Jwøk bënn, kinni ba gïjø me ped gø teg kinni óbëëd da møtamar me nyi gwøg ba mi käl kì keng-a Jwøk. O göögø, o kööbø kì yij jammì møg-a göögø kì yij jammì nu gïdhi käl. Da nywøl me dwaddi køny, da wëëg me dwaddi køny, da mëëg me dwaddi køny, da nywøl me nu ce dhwödh anan. Ge dwaddi ken ge pwöny. Lyej men-a en ongäj a en. Lyej menani, keløg a lïdh yïn, ba lyej a yøw. Nya gen, áludhi yij läb. Gen a yøw a göög kipe kinni, o göög tïng ge mal. Da ji ma kööbø kì yethi pëthi gen kinni, de gïj menani be ba läy yij gøn ki winy. Wänyi jwøk ca wa kööb kinni, kì yij läy wø pwönyø jwøk. Kì yij winy wø pwönyø jwøk. Ki jammì me nud kì yij bëëd miya, me dwaddi kinni o wa dïdwa. Bøl kenyani, gïjø men-a yï gø kööb yan, ba yöö men-a mïdhi mëëgø yi wëëg. Yöö menani, yuu men-a räj, ka e känø ki mänø kì pëthi nywøl. Bene gïj men-a yï gø kööb yan. Da nywøl me gïr dicyäng, ni mi ka kööb a kì cam møg-a kì yöö me tyel mal. Yi ceg miya, ya kööbø kinni, da wëëg ki mëëg ma kwany dhanhø ákyel kelli nywøl gen, ka gø mar en. Thyew, ka ya kööbø kedi kì jammì nyi nywøl a mäd menani. Dicyäng, kì bøl kenyani, ya kööbø ka yöö men-a bëëd mëëg yi wëëg. Ka yuu menani, ágöög e ba gïï piny, ma kedhø pëthi nywøl, ka nywøl pëthi ge órenyø ki wëëg gen. Yöö a bëëd mey gen, yöö a bëëd mey gen yi wïy gen. Ágöög e ba yöö men-a ränyø pëthi gen ki wïy gen. Adi dicyäng tin nywøl møg ge ba kööbø ki wëëg gen. Keløg yï døg yi cän kinni ápangø a ba kööbø en ki wïy gøn, ci ka yodø kinni pyëw gø räj kipe kinni yuu a mïdhi mey gøn yi wïy gøn. Yöö men-a mïdhi mey gø yi wïy gøn ábëëd e ba gïï piny ma känni ki räj pyëw kì yïëy. Menani ba gïj me nuti kì yï bëëd mi nywøl. O bene gïj menani, ómïe áwäg ayøl cyëg, cyëg Cïbït Jøn. Keny-a ánywäge ki wa áwäg, gïjø men-a kwøbben thyew, ba kinni, yöö men-a wør gø cïg gøn. Yöö men-a mar gø cïg gøn. Áwiye o nywøl gøn. O mey gen wør gen. O mey gen mar gen. Menani ba gïj men-a kwøbbø yi cyëg áwäg. Da jal dwøng me kwøb gøn ge par ya kenyani, kipe kinni ba gïj nyi per gø teg. Kipe wa köbba kwøbbi käl. Cyäng me gïïr, kwøbbi pwøj jwøk ki beri gïn døj men-a göggi en kì rëjji. Da jal dwøng nying gøn cwøl-a Atwøng. Ba wïy Dumi, nya gøn cwøl-a Dumi. Cyäng ákyel, ge bëëd ge kööbø ki jal dwøng cyëg Jøn. E cyëg ca pëjjø kinni, yïn ayøl wïy Dumi, anan, ya cï wu ki wïy, e ya cath ga tyëngni, wu be nyi pëj. Kinni män wøn nyi kïdhi kun. Menani ba pëj men-a pyëj jal dwøng menani, jal dwøng Twøng. Aköbbi en kinni, cath wun, cath-a menani, ba yïëy o pyëw-a myër car. Kipe kinni, keløg da gïj men-a døj men-a göggi a jwøk, ba nganani. Kinni keløg da gïn døj men-a göggi a jwøk, ba nganani. Ábøngø aköbbi en kinøw. Ba bang bëëdø men-a bëëdø yi nganani, yöö men-a bëëdi yi nganani, yöö men-a mïdhi yi nganani, yöö men-a ákong yi nganani, yöö men-a göggi yi nganani. Áyod yi en kinni, ónëngi dhanhø, ónëngi jwøk. Ki dhanhø me ba Dumi, ki dyër, a ca gø thyew kinni nyagø thyew nying gø cag en ba Dumi. Ka gïjø men-a wøng-a nying nyagø ka ca kebbi gwøg kì bëëd mi gøn. Gïjø menani, en alunyi bëën mal kì kwøbb-a kwøbbi yi cyëg áwäg. Gïjø men-a kwøbbi yi cyëg áwäg, a par en kì kwøbbi tyëng gen. Ba kinni cyäng ákyel wïy gøn, wïy gø o köbbi wïy gøn kì men-a yïn. Men-a dhøggu ba ákyel ki cyëggi. E wïy gø köbbi pyëw gøn ba med, kì bang jamm-a nen en. Aköbbi yi wïy gø köbbi kinni, wïya, keløg dhøggu ba path ákyel, yï ódo nyum ødi ngø? Keløg dhøggu path ákyel, ko ba lïng wøn, yï ódo nyum ødi? Yi ka wïy gø kì bøl kenyani, wïy gøn ángäng. Áyod yi en kinni, yöö men-a löggi wïy gøn, bene kwøb møg-a, yöö men-a löggi wäd gøn, bene gïj men-a ba dyër. Kipe kinni, bënn døj, en a wïy gen, wïy gen ge göggi ba kal. Cyäng me gïïr, da jammì mø døji ma gwøg-a jwøk kì rëjji. Jammì møgani, ge nyi dhäl-a ge kääl mal yïëy. Ge nyi dhäl yïëy ge kwøbbø kì leb, kì yïdhi ji ma gwøg gen. O gïj menani, en a wïy en ya köbba kì kanyani thyew kinni, ba gïn nyi per gø teg kinni jwøk pwøj. Yëso, nyel-a bï yï gøn. Áköbbi di kinni, o ábïngwen ya keny ngø? Abëën en ákyel. O ákyel ni thyew ba wä jur. Alidhi. Nyel-a ádwöög. Ákyel-a ádwöög be döög pwøj en. E dhanhø men en thyew, path e wä Israil. De ba wä jur. Keny-a áköbbi en kinø kinni ba wä jur. Jur men-a kømmi en, men-a bï be pwøji. Ba jur mø ci man. Dhanhø men-a bëëde, jur men-a bëëde man. Dhanhø ákyel men-a døøj men-a bï be pwøj. Dhanhø menani gø thyër en. Gø tïnge mal. Gø köbbi en. Áköbbi ki ber gïn. Ki kwøb mø døj car ka gø pwøj en. En a bï be pwøj. En thyew a pwøj. Alidh wun. Keløg yï dhanhø pwøj yïn. Yï cigg-a en ka lunyi ki pwøj thyew. Pwøj nyi nywøl-a pwøj ni re ni gen. Keløg yï ceg-a pwøj dhanhø, yï ceg-a pwøj dhanhø, yï ceg-a pwøj dhanhø. Gïjø men-a lunyi cwöb ba kinni, da jammì møg-a lunyi gwøg, møg-a lunyi bënn mal kì bëëdø mi, me ba men-a lunyi yïr ki bëëd. Ka gïjø menani, ka lunyi ki lidhø dhanhø menani. Yï ce ka lunyi gwøg adi. Yï ce ka lunyi pwøj. Jur ne da ba jur mø Kì kenyani, gïjø men-a cwöb ba kinni nyalani, wuö ajur ákyelø. Ayøl ba wuö ajur mi Samiriyin. Ba cäng tyëng Samiriya. Ba jur menani, ba wuö Samiriya. Jur nying ki cwøl-a Samiriyin. En a dwöög, e bï be døg pwøj Yëso. En a dwöög, e bï be døg pwøj Yëso. Keny-a e dwöög menani. En a bï be pwøj. Alunyi ki pwøj. Gïjø men-a lunyi ki pwøj ba kinni, kì bang keny-a rumø cungi piny kì bøl Yëso Krïstø wë. Kì kenyani kwøb møgani ákän ki ngø, ákän ki med pyëw kì yï Yëso, kì ba kinni, bene dyër mi gøn en a nyodhø yi nyalani. Keny-a rumø cungi piny kì bøl gøn. Kì kenyani, bënn gøn. Bënn-a bënn en. Apwøj. E be bï pwøj Yëso. O keny-a rumø cungi piny kì bøl Yëso, alunyi ki pwøj Yëso. Mene gïn-a köbbi kwøb pwøj en. Ba gïn-a per gø teg car, kì men dwøng. Awïj ji mø nud kì lany kenyani, ba gïn-a per gø teg kinni, bëëd mi pwøj, bëëd nuddø kì bëëd mi wiy wa kedh wa, e gïjø men-a yï gø köbbi en. Yuu abëëd mëëg. Abëëd mëëg kì yij wëëg. Yuu ni, keny-a kän en, ki räjji pyëw kì yij nywøl. Ka man gen, wëëg gen. E car men-a nud. Kì wangani, kì wang-a kwøb kwøb møgani jaltöng menani. Kì wang-a kwøb kwøb møgani jaltöng menani. Ábëëd da wëëg ma tang man. Da wëëg ma tang man gen. Kì wangani, man møg-a tang, ge tang áyïg da nywøl gen. Ábëëd da mëëg ma wiy piny ki nywøl gen. Kì wangani, nywøl møg-a wiy piny yi wëëg gen. Nywøl møg-a dängø ki mey gen. Kì ba ma mey gen ácet yi wiy. Nywøl møgani bënn á ngø cwöb, á ngø gwøg gen? Áyod gen kinni mey gen tøg kì but gen. Kì wangani thyew, ábëëd da wëëg me ce köö. Ábëëd da wëëg me ce dwäj. Ábëëd da wëëg me ce näg. Ábëëd da wëëg me göög ki jammì mø rijim car ki men dwøng. Bëëd wëëg møgani, bënn ábëëd da wëëgani. Bëëd men-a ábëëd da wëëg møgani. Áwiy nywøl, o pädhi gen, bï ge wäg kì wëëg gen. Pädhi kinni oked cäng-a kì yij keng Jwøk. Ba kinni yij ji møg-a nuddø kì yij keng Jwøk thyew, ayøl ókwër. Da bëëd ma bëëd gen thyew. Me ba wør gen Jwøk. Jwøk ba wør gen. Kì bang ka bëëd kinni Jwøk ba wør gen. Ji møg-a nudd-a pwönyi gen. Pädhi gen, ábëëd gen rijji thyew. Nywøl møgani, pädhi gen bï wø kì wangani kì yij tyëng kwøbbi Jwøk. Ka kedhi yij wänyi mi Malaki. Ka bënn jaltöng. Kì wangani, ba kinni jøg døngø nudd ma tang man gen. Ka gen kedh-a yij keng Jwøk. E ge twöni ri gen. E ge ca twöni gen. O gen nudd kì keng Jwøk. Nywøl gen ka lidh gen kinni men-a wiy gøn ca ke ør Jwøk. O wiy gø kang ge da wëëg ki mey gøn. O mey gø cet yi wiy gøn. Kì bøl kenyani nywøl pädhi gen räny thyew ki tyëng-a ba tyëng kwøbbi Jwøk. Tyëng kwøbbi Jwøk kì wangani thyew ge nudd lwäng wuörø yi nywøl. Ki nying ngø? Ki nying kinni, áma mëggi gen nudd ki wuör. En a kwøbbi cebit e wa. Cyëg cebit. Kinni ka cäg yïn ki wør cyëgi. Ka cäg yïn ki wør cyëgi. Ka cäg yïn ki wør mey nyigi. Ka cäg yïn ki mari. E ba göggi yïn, bong gïn raj men-a göggi yi en. Nywøl ni ca bëëde wäth gen. Kuul kì piny bënn kinni men-a keløg dhanhø men-a wørø yi men yi wïy wøn. Ya obëëd yi ba men ngø, o cöggi ba wør yan. Cyäng me gïr, cyäng me gïr. Mëgg møg-a ba wørø yi nywøl gen. Mëgg mø gïr møg-a ba wørø yi nywøl gen. Gïjø menani kääl-a yi yöö men-a mïdh mëgg gen yi wëgg gen. Kipe kinni keløg á yïn a dwøng, yïn a yøl wïy, mey gen ba wør yïn. Mey gen ba wør yïn. Nywøl møgani mey gen ówør ge kidï? Bene gïn-a kwøbbi cyäg wa kinni ba yïn a kwöng. Yïn a kwöng ki wödø. Yïn a kwöng ki määd. Yïn a mari. Menani ba gïn-a kwøbbi cyäg wa, ba gïn per ko tegø kwøb møgani. A døge kääl-a kenyani adi? Ama gïj men-a kän ki räj pyëw kì yij nywøl, mëgg møg-a täng, mëgg møg-a nuti wør. A kän ki räj pyëw kì yij nywøl. Jwøk kì bøl kenyani a cägi kwøb ka kööb ka wëëg. Kì yij wänyi mi Malaki 2 kwan møg-a nyinge thønh 16. Gïj men-a kwøbbi kenyani, li'annahu yakrah at-talaq. Qala ar-Rabb ilah Isra'il. E teng dhanhø. Ba gïj-a kyel kel jammì møg-a man Jwøk. Kì wangani, Jwøk a kööb ka ngø? A kööb ka wëëg. Møg-a teng man. Kì wangani, nywøl møg-a bëëd e pëth ge rijwi, áyod gen kinni ci yøl-a da Jwøk me nud me göög ki ber mey gen. Kì wangani, gïj menani, nywøl nyinge løg kun di Jwøk. Kì kenyani, ya dwa yï kööb yïn a yøl wïy. Yïn a yøl wïy. Da oman dicyäng un gøn ba 30, un gøn ba 28. Nyel meg-a bï yie ka e köög kinni yïn yuu marø ya. Ca nenni nyel ni dø nyel a kööb ki gøn en. Ka nenni yi gøn ci ka yod kinni yan ya ba kay. Meni nyodhi kinni nyelani, kwøbb-a kømmi en, bene kwøbb-a kööb mø mey-a wang, ka bene mey-a ba nyan jur. Alidhin. Kì kenyani, nyanani, gïj men-a ngänyi en ki ber wïy gø yi kal. Jal nyum men ócögø ki banyø kì yie. Kinni ge ba kyel. Ge cäg anøw, o ge bëëd anøw dicyäng. Menani, dicyäng tin, gïni ogöögø kì yij nywøl. Da nywøl, dicyäng tin, ma bänyø ki nywøm, ki nying kinni, keløg jøg cwøw ge bëëd ani. Nyel nenni myër en. Nyel nenni ba dhwøng en. Nyel nenni ja kär en. Nyel nenni en, ma wïy a bëëd anøw. Ka nyi lidh gø sur mø wïy gøn. Ka nyi lidh gø sur mø wïy gøn. Ka nyi lidh gø ki jammì gwed wïy gøn. Á ngø bï mal yie? Ba kinni ge bëëd anøw ge pär. Á ngø ákääl-a møgani, kääl-a ngø? Ákääl-a yöö men-a bëëd mey gøn yi jalani. Määd menani, men-a wang, määd menani áthøw. Ca yode kinni nyel ni thyew, nyel ni cäg ki a kööb yan kwøb kømmi en. Nyel ni ba men obëëd ni, bøl ka men obï. Ka göög o nywøl o ba ángwen. Ni mi ka bëëd kinni, ka göög o nywøl o ba ángwen keny mey wøn. Bene bøl ka nyal dhø wïy wøn, á mey wøn pwödø yï gøn. Da wëëg, da wëëg ma pwödø man gen. E ba nyani ba kay. Me cigø nu nywale cing gøn. Ka da opodh piny ked. Cigø nu pwödø en. Ka da opodh piny ked. Cigø nu pwödø en. Kì yij ngwen gen. Lodh odhudh mal. Agwad abï. Yij ngwen gen, yij bïj gen. Ngan ni døg be gwad, ngan ni døg be köbbi di ngan. Kì kenyani, othønh møgani, ci gag-a yode kinni keny-a bëëde wu ba ángwen, wïy wøn. Ábëëd mey wøn nyi wør en. Mey wøn bï ngöggi gïti marac. De keny-a ábëëne bïj wøn, bene bøl keny-a ceg mey wøn pwödø wïy wøn. Bene bøl keny-a ceg mey wøn gï gwadø wïy wøn. Bene bøl keny-a lidh wøn kinni mey wøn gï ja nyäg wïy wøn. Yi ge ogwad gen. Kì kenyani e ngø bï? Ba kinni nyanyan ca kwøb kinni bene bëëd wïya en. Nyanyalani bene ni ya ba me bëëd ki bene dhuk meg. Bene gïj meni ge köbbi wa kenyani. Per gø teg car ki me dwøng. Wu ji me onud ki lany. Yï ngäny wøw. Ki ywa bëëd yïn. Yi jaldwøng menani. Ya mari menani. Bøl keny-a mar gø yïn. Ki ka wun wu ka wun me nëngi Jwøk ki nywøl. O nywøl møgani anan ge døng. Yöö men-a mïdh wun anan, a mïdh ri wun anan. Yöö menani, ya ca wu köbbi kinni ba yöö ákyel kelli yïëdh ma kääl wu nywøl wu mal. Keløg jal gøli ceg-a mar yïn. Nyari pwönyi yïn kinni jal nyi mar adi. Keløg cyëggi ceg-a mar yïn. Wädi pwönyi yïn kinni ci dhanhø nyi mar en kidi. Yöö mïdhi jal gøli. Ba wuödø ki ber nyari. Yöö mïdhi tyëng wun. Ba wuödø ki ber nywølli. Wen-a ákwøbbi ceg-a wa. E møgani. Ba gïnyi per gø teg. Kinni wëëg orum gen, dwøøg ge piny ki yij wäny. Cøl gen ja kwøbbi di kinni dhanhø men-a göggi ba rädh. Ba dhanhø men-a nywøl ki e jalni um jäg, um ønyø ba rädh. Nyø wäd møg-a nywøl e jalni um göggi ba rädh. Kì kelli nyø wäd møgani. Bene o kel gø bëëne dhanhø men-a ba ngø dhuk meg. A ba rädh. Path en? Kì yij wäny Jwøk, men nuti cinggi en, da nyel me cwøl-a Debid, kì yij wäny menani, jalni ba rädh, rädh Debid. Rädh Debid menani, ábëëd yïdh a män me ngeny. O yïdhi ánywøm gø män møgani, kì kelli män gøn. Kì kelli män møgani, da jal ma ba rädh, ma bëëde ka ba rädh mi pödhø ákyel. O pödhø menani, kam ge bëëde da liny ki pödhø Debid. Wu lïngi ya, møgani jodin. O Debid ácet. Ácet yi jal-a jäg pac. Keny-a ácet yi jal-a jäg pac, Debid e göggi me ákedh. Keny-a ákedh en, ákedh yi jal-a ba jal-a mänhø mi jal-a jäg pac. Lïngi møgani døj. Ákedh jal-a ba jal-a ácet yi pac. Ákedh yi jalni. Dhøgge reb ge gän ki gøn. Kany-a jalni gø nywøm en. Kany-a jalni gø nywøm en. Kì keny-a ni ngø, ángø ácwöb? Jal-a ba jal mänhø, men-a mar aman jal-a jäg pac, ágöggi ba ør gøn. Path en? Ágöggi ba ør gøn. O kì kenyani, kì bang ka göggi ken ge um göggi ba ør. Kì bang ka bëëd ken ge um göggi ba ør kì bøl kenyani. O jal ør menani, men-a nya gø nywøm en, kam ge da mänhø ki jal-a jäg pac. Nyen ba ci e køny. O liny gø nyag gen. Ør gø ba ci e køny. Keløg dwaddi gï cam, dwaddi dhög, keløg dwaddi ngø jammì cu cam dej me, ba ci e køny. Menani ba gïn-a ácwöb. Kì bëëd mi Debid. Gïjø menani. Nganani, nyan-a ánywøm men, nya nyirädh menani. Nyirädh nyi cwøl adi dhi Cøl? Nyirädh nyi cwøl adi dhi Cøl? Nyirädh nyi cwøl adi dhi Cøl? Nyaag ba nyirädh cwøl adi? Kì kenyani, nyaani nywøl ki Debid. Ákän ki wäd, kì kel wäd møgani, nyel-a cwøl-a Absalom ba wä nyaani. Nyel-a cwøl-a Absalom ba wä nyaani. Nyaani ni ba nyirädh, wä nyirädh. Wä nyirädh men ni nying cwøl-a Absalom. Nyaanyal ni, i gø yudø en kì ba dhanhø me cuggi jag. Kì ngø? Kì pac. I gø yudø en kinni ba dhanhø me cuggi ngø? Me cuggi jag. De ki nying kinni, ama jal-a bëëde ácyedde Debid yi pac, jalni gø ma thøw. Ka Debid wänhe yi law. Jal-a ying a bëëde ácyedde Debid yi pac, jalni gø ma thøw. Wäd gø ánäg, ánäg gïki wäd gø bënn. Ka Debid gögg-a en a ba rädh. Kì kenyani, Debid göggi ba rädh. Ka e nyöm ki män møg, e um gwøg ba rädh. E um øny, män møg øny. Da män møg øny, o da män ma nywøm e nu gwøg ba. Kì kenyani, ádøge kinni, nywøl møg män møg-a nywøm e nu wänhi law, ki nywøl møg män møg-a nywøm en e yinge yi law. Nywøl møgani, ka ngwe kedh jammär ji. Ki bøngø yöö men-a mïdhi gen. Møgani ba, o män møg-a nywøm e dha ca yïng. A nywøm ka be kinni, o ya yïde ya mø køny-a wïy nyaani. Da nyan ma nywøm nø kipe kinni, wïy nyaani ni ba dha me yïde twäj. Ba dha me yïde jam, gïki cam. Da nyan meg thyew ma nywøm kipe kinni, ama en yïde akär. Jal gøl gø thøw, yi Debid, nyan cwøl-a Abijail. Nyaani ni e Debid nu wänhi law. Nganani keny-a áthøw yi jal gøl gøn, Debid kedh yie, kinni yï dwaddi yan yï ba dhaj. Yï dwaddi yan yï nywøm yan. A nywøm ka nying ngø, a nywøm ka nying kär mi jal gøl gø men-a däg en. Anan, jalni, jalni wänhi law. Keny-a wänhi law, da män law ma bï. Ni mi ka bënn di cyängtïn. Da ji møg, ka bënn law. Ka män møg ca cwöb. Ka møg-a óthönh men en en yi sur kenyni. Kan lidhi yi safa mia. Ka män møg-a kwöngi nywøm. Ka ge ca nenni óthönh. Møg-a nenni ge, møg-a nenni, män law ka ca bënn kïdhi ge cuggi mil. Kì bøli ngø? Män-a ka gidøng. Gïjø menani en a göögø kì yij bëëd mi Debïd. Wïy mu jwøk. Män yij law, ki män-a nywøm e dhanhø wänhi law, män møgani yöö men-a mïdhi gen. Ge mïdhi ka geny. Pathi ken-a ókeet. Jal ør. Ama be ngat män mi, mi pwönhani. Jal e løg en, Debïd e løg en. A kedh be gøj ør gøn. Wïy ngø? Wïy cïg gøn. Kipe kinni, piny e løg en. Wa be ba wad-a wä. De wa path wa di cyängtïn. Män-a cwöb. Nywøl møgani, nywøl kì kal kenyani. Wun e ji møg nud kì lany keny. Charles. Nywøl møgani. Nywøl møg-a nywøm, a nywøm jalni. A nywøl jalni. Nywøl law. Ki nywøl e dhanhø wänhi law. Nywøl møgani, kam ge kedhø yi män. Nyelani, a yøl ba Absalom, ama a bany yi wïy gøn kinni ba jäg. Ama ba wä ngan peth. Ba wä nya jur meg. Ba wä nya jur. Kì kenyani, ba dha me cu jäg. De ki göj kinni ba mey gøn ba nya jur meg. Ba jäg. Á ngø bï mal pyëw gøn. Pyëw reny ki wïy gøn. Á käbbi twäj. Ge nyag wïy gøn. Nyag meni kääl angø? Män meni kääl angø? Akääl a yöö a beny mey gøn. Di cyängtïn. Da wäd col. Møg ge nywøm ka mëggen. Møg wäd col møg di cyängtïn me nud. Ge nywøm ka mëggen, a nywøm ka o cuggi bëëd kinni. En, mey gø ya yø jur mëgg. O nyel bo col bëë, o nyaani ni, ama wiy piny o jur ni. O nyaani gø nywøm en. Nyaani ni o cuggi bëëd ya nyi pödhø mëgg. Men ba jur, men a kyel ba nyi pödhø, ba o col ni thyew. De ba pödhø na kyel. Nyel ni. A nywøm nyaani ni ki dhanhø kögøn, ki wäd kögøn. Ngan ni gø yien, ki yïj ga nywøm yan ki wäd meni ni. Wäd meni bëëd na wäda. Ka wäd gø meni ni gø kääl mal, ka gø kääl mal. E pär ki wäd gø ceth. Ka wäd meni ni gø lidhe kinni ba nyel me teg me cuggi gwøg. Me cuggi ji køny. Me cuggi jyääg. Ka bëën yi bøli kwøbbi kinni dwaddi cung kinni okay law. Ka kwøbbi bëën mal kinni yïn, yï ba jäg kì käj keny. Yï ba wä pödh mëgg. Yï ba wä pödh ani. Wïy yï ba pan ani. Ka wïy gø bëën cyäng angø? Cyäng a bëën kwøbbi law. Kì bøl keny ni ba ngø bï mal? Paulino. Ba ngø bï mal kì bøl keny ni? Keløg a yïn. Yï ba nyel me teg. Yï dït, yï ba dhanhø me cuggi ji ki køny. O ka bëën yï ba køny kinni yï ba law, yï kööb kinni. Law meni ni ba mëggi yïn. Ki ba kinni yï ba nyi paani ni. Ki ba kinni yï pädhø col. O nen kì yï pädhø col cyäng ni. Yï kääl a köög mey. Á ngø bï mal keny ni, á ngø gwøg wa ni? Wa yøl ji møg á ngø gwøg wa ki ber dhanhø meni ni. Wa o gwøg wa en ki gïn dwaj. O rum ki bere. Ba ji ki bere bi ki jur meni ni. Løøg da keny me tyëb me cung mac ki kääl. A di liny me kwøl yi wäd col di cyängtïn me nyag ki col ki ri gen. Kì kal gen da nyi kääy. Yi kal gen nyi kääy nud. Bø kääy wøn. Bø kääy gen, en a pyëj liny. Ápangø, ki ba kinni, yuu a mïdhi. Yuu a geenyi. Yuu a geenyi. Yuu a dhuri wäy gøn. Yuu ni ngø gwøg en? Yuu ni kääl a leny kì yij pyëw gøn. Bene gïj meni en a cwöb kì yij Abashalom kejini. Ákäbbi en ki mac. Ákäbbi en ki ji. Áyïd ki ji thyew ma kwany en ma dhanhø meni. Ba wäg dhø, ma yïr a jang wø thyew ma kale ki cong. Bar ji me ngew ji di cyängtïn. Kinni gøj opanani, ka gøj opanani, ka gøj opanani, wun en ngiej. Kì wangani, nyal col Abashalom, ágöggi di, ákäbbø ki ngø, ki ji møg-a jaad. O jaad kire, jaad nyi wiy dhanhø, o yï göggi gïj mëgg. Me ba yïëy pyëw ca gwøggi kì ba nying jaad. O yï yït. A di dicyängtïn da män, me ying myër me wäg. O cwøw nängi ni gïn ying jub keny. O cwøw møgani bene gïn a dödi ngø? A dödi, a di thøø men a dwøng en. Gïni a cyäm en. De á ngø a kääl gïni? Mene gïn a kømmi wa kenyini wun a yøl bur jwøk eni. Ka kööb wa kì kwøbbi kääl. Menani gïj men ba be ngänyø yie. Yïn a yøl wïy. Yïn a yøl wïy. Kì kenyini, ya ca yï köbbi kinni: Yöö men-a geny cyëggi meni yi yïn. Yöö men-a beny cyëggi meni yi yïn. Yöö menani ca kedh be gwøg kì yij ngø? Kì yij nywøli. Nywøli møgani pëthgi ca ränyø ki yïn. Ki ba kinni dhuk mëgg, á cang yub yi yï wun thøø. Keny bënn ba jäg. Á cang yub yi yï wun thøø. A tar menani ba thum. Walà kidi. Ki ba kinni o yï wun thøø. O wun dwa jäg. O män jäg. Kinni ba wa pönhani, yï ba jäg yi pan. Yï ba nyi paanani, yï ba ókääj. Da ji me män jäg dicyäng. Kinni ki nying kì ba ókääj. Pathi kinni ókääj. Ki lwöb me yeth käl. Ka bëën kinni da kwøb mi dwa lwöbø. Keløg a kwøb nywöm. Aløb. Wala jammì dwa yiel, ge dwaddi yiel kì yeth käl, kinni oyïre yöm me olög gen. Kì bøl keny ni cigg-a dhur wäy gøn kinni: Yï ba ke ba kwøb kì kwøb kal. Ba kwøb kal. Ka cung bur, keløg a bur mi nyan, nyan a nywøm. En tø kì kwøb. Omi ni ókääl wäg. Ókuj wäg. Á ngø a bï? Á kän ki ngø kì pyëw? Á kän ki män kì pyëw? Män menani ócuggi ngø kömi jur bënn? Män menani ócuggi ngø kömi jur bënn? Pathi kinni ókääj gøn. Ba kinni, ki nying män menani ji cuggi rang. Ki nying män menani, jur bënn ca cuggi rang. Jur bënn ca cuggi cwöng kömi tyel gøn ákyel. Ki ba kinni, nyel a pyëj män, nyel a pyëj liny. Nyel a pyëj liny. Pyëw gøn raj ki nëy gøn. Pyëw gø raj ki ómïa wïy gøn. Pyëw gø raj, pyëw gø raj, pyëw gø raj, pyëw gø raj. Raj peni mem. Raj pyëw menani á ngø ágwøg gen? Dwaddi ngø kömi ngø? Kinni ji møg kan wø käl kömi gen. Lidh gen. Menani ba jammì møg nyi kääl ngø? Yöö men-a mïdh me ya gøl yi yïn. Yöö men-a mïdh me ya gøl yi yïn, Charles. Per gø teg kinni, o me ya gøl mïdhi yïn ki yöö mø døj. O mar yïn. O wör yïn. Keløg ya ca yï köbb, yïn a ócul. Men-a nyi døg cen. Nyel ni wø ba mädhi. Wu cyäm-a yi lwøl ákyel. O cøl nyi a kwøb kinni, dha men-a cyäm wu kì yi lwøl ákyel, ágöggi di? Wu mujwøg. Dha men-a cyäm wu kì yi lwøl ákyel. Ágöög ba wad. Bang dha men yäg yi lwøl ácyäm en. Kì wu tïng megø, kì yi jammì kømmi cøl, kì yi pwöny mi cøl ba kinni, bang dhanhø mi nyi yäg yi lwøl ácyäm en. Ba ngø wang cøl nø ka köbbi gen nø ba kinni, dhanhø ma cyämø kì ákyel, ba cuggi yï göggi ki gïnrac. Kì kenyani, wa dwa bëëd ngø nywøw kinni, keløg da dhanhø ma ba ócul, keløg ba ókääj, o ba ókääj kääl yi jur ákyel, wala kääl yi pönh ákyel. Dwaddi wa yod kinni, wa tyëng-a áyïëy. Wa tyëng-a áyïëy. Yosep áyäng-a Misir. Misir ájag en. Ka Misirin bënn ka gø göggi en ki gïndøj. Ki ba kinni, pyëw gøn da jwøk. Ba wa jur meg, ba wa pödh meg, de lwäng-a rum ki bëri ji. Dhanhø men-a rum, a rum ki bëri ji. Ba døøj, wa tyëng-a áyïëy, wa bëëd wa ba ji mø köbbi thyew kinni nget. Yï ba ókääj. Yï ba wa jur ani. Yï ba wa jur ani. Kwøb møgani, ge dwaddi kääl wø kì yïëy, wa tyëng-a áyïëy Yëso Krïstø wë. Ki ba kinni, keløg wø lebbi o pär ki lebbi ji, ki leb møg cøl. Kì bøl kenyani, män en a dhïdh wa, ka bëën nyelani, ka lïngi en kinni, yï, o nget pathi nyi gul wøn. Wu ya moj a yi dïn en cïdhø. Ee? Ma mø moj a gøl gen o. O wu a pönh ákyel, wu nyi bëën o köög kinni, nyel thyew ma, nyelani path ócul. Amen? Nyelani path ócul. Wala nyelani path nyi pönh ni. Ágöggi di? Adø muj path en. Män nget gø døng. Bene gïj me en a cwöb kì bëëd mi gøl Debïd keny. Jammì mø dwaddi yelø yïëy. Wa yøl-a ji møg-a yïëy. Ngäny wa kinni nyel a cwøl-a Yagub, ábëëd áyïëd a män ángwen. Ábëëd áyïëd a män ángwen. Kì kelli män møgani gen ángwen. Ngan ákyel á mar en, kelli män møgani bënn. Cyäng ákyel, en ca dwöög kì ndöm men. Keny-a álidh gøn álïng kinni ómen ca kwöör ki dej. Ma kwan gen ba miya ángwen. Wööd men-a öd ki ji, ken ba lidh wen. Nyen ni ba dïngø, a pëj, a pëj, a pëj, a pëj. Ka nyudhi kì men-a ómïö men ni. Ómïö men-a määndu men-a döng wø wang. Ómïö men ni nen men-a yïdha dej. Dej me ba jøg liny. Me kwan gen ba miya ángwen. Á ngø ágwøg gen? Ma ka ákundø ómen. Á ngø ágwøg gen? Ba kinni ákäb ki bur jammì møgøn. Ákäb ki ya mali, ki ya dhøggi, ki ya deri. Ka jammì gø muuj en kinni kedhun, ka mëgø ki ja, mëgø wøn, mëgø gen ómïa. Ka köbbi wun kinni menani, jammì møgani ge muuj ómïö bang mi. Gidh møgani kwany gen. Jøg-a ómör ge keth. Keny-a ábëën dör mi ngø, mi kinni wen dwa ke be lidh ki ómen. Bøl keny-a lidh, oyïg nying ge lidh gen. Män gø møg gen ángwen. Da o yøw ma ci ki nywøm, oyïg gen kì jur menani kì wangani ka nywøm o yïn. O jur menani ka nywøm en. Dhaj men-a nywøm. Dhaj men-a nyi bï ka bang gen, bang ni me cath ki en. Bang menani, keløg cigg-a dhug meg, óbëëde del gø räm, walà óbëëde peeg, walà óbëëde da dha me dhodh köggøn. Bang menani, en okwany, en omëggi jal gøl gøn. O ge pëgg-a ákyel kön. O ge nywøl møg-a nywøl en. O nywøl møgani, ge kwän nganani. Nywøl møg-a nywøl en, ge kwän nganani. Menani ba yöö men-a bëën ni män møgani. Kì kenyi ni, e män møgani yïgø da nywøl gen. E män møgani yïgø da nywøl gen. Á ngø ágwøg gen? Ji møg-a ba bäng, ge ki nywøl gen. Gø ákwöng yi en ki kwany. Yïdha män yøm ánywøm en. O dhaj men-a bï ka bäng me, ka bäng me. O ánywøl ki bäng møgani bënn. Bäng møgani gen-a yøw. Gø køny-a bënn ka ákyel. Ki wäd gen. O gø ör en, ken kedhun. Gen-a ákwöng-a wør bøl gøn. E bäng møg-a nywøl gen. Bäng-a ör gen-a. Ki nywøl gen. Kinni keløg gø thøw. Keløg nyen óbï ora ca näg. O mi nyen óbï møg-a obed-a gen okwöng-a näg. Bäng møgani ki wäd gen. Gen-a ákwöng-a wør. Keny-a rum ge kedhe ge mø kedhe ni, o nyan-a ba mar en ki wäd gøn, lunyi ör. O lunyi kedh. O cen ge bï ge ki ci gøn, nyan-a mar en. Ba rum o yï møgani. Jam ákwöng-a muuj. O tyëng män møg-a ba bäng, ge muuj ki nywøl gen. O nyan-a ba mar, lunyi ör ki nywøl gøn yi bäng gen. O en be yi cen ki nyan-a mar en. Nywøl møgani, nywøl ji møg gen ádäg, nywøl tyëng män møg gen ádäg. Bene gen-a kwany Yusuf, a ngew Yusuf wøg, a lengi e bïr. Bene ji møg-a dwa näg Yusuf. Ge ba ngø. Ge ba ngø, ge ba kinni, yöö men-a mïdh mëggen. Yagub. Ya, ba ya, yes. Yöö men-a mïdh mëggen Yagub. Yöö menani ákääl-a mänø yi pëthi gen. Nyamet. Yöö men-a mïdh gen. Áwïy gen, ówïy gen, man gen. Ki nying ngø? Ki nying kinni mëgg wøn. Ábëëde ki ba geny yi wïy wøn. Aleluya. Keløg yïn, yïn a ócol. Dicengtin. Ki bänn-a bänn yïn. Ka cingi köbbi yïn ki me ngeny, cingi yï köbbi me ngeny. O me ngeny møgani nuti cingi nan. Yöö men-a mïdh ki yïn. Nywøli møgani ge onën. Jamm-a nyi kääl yïn. A nyi mëggi me yi gøn onën en. Jamm-a jaad me yi gøn onën en. Jamm-a jaad me yi gøn onën en. O nyäng me yi gøn. Ngan-a cwøl-a nang me yi gø tung jinne. Gø ngänyi en ngani bëëd-a keny ngø. O cam-a ngø. O rug-a ngø. O nywøl gø bëëd-a di. Nya nyalthinh menani onën. Nya nyandhi menani onën. Ki yuu-a bër me yi gø yïn. Ki yuu-a mïdh me yi gø yïn. Alidhun. Onën. Olïng. Ca møgani bënn, ge ca yï ge gwed kì pyëw gøn. Ge ca yï ge gwed kì pyëw gøn. Ca gwed piny kì pyëw gøn. Ca gwed piny kì pyëw gøn. Keløg ákël gøl gen, nyi but-a ágwøg. Ama cøl ka bëëde kinni bong gï cam cyängani, gen ca kwøb kinni kël but-a gwøg dicyäng. Keløg ákël mi gøl gen, nyi ceg-a but-a gwøg. O kël gøl ca, kël menani lëëdh. Gwøg ba lwøng-a but-a yij gøn. Ama jø tääd yethi cyäng, gøl ni gï cam me ólëng-a gwøg thyew. Á ngø bï malø? Ba kinni yïn yøl wïy. Yïn yøl wïy. Yöö men-a kääl mal møg yïn ni. A kääl medh møg mal yïn en. Yöö menani ba mään en o bï mal. Ba yïn a ying mal. Okwöng-a man nywøl møgani. En a kööb yi yagani. A kööb gen kinni ba lidh. Lidh óködh men. Ba óködh wädi. Acang-a cïï ka yagani obëën ka wïy ki kal ge lugani. Wïy ki dhäl lug yi gen. Ki kööb wäd gøn. Ka yudi ca kiw. Ma jal dwøng. Lidh wun. Ka jal dwøng ca ceg kiw. Ka lidh gø kwøb. Ya, jal dwøng menani keny-a kwany óködh yie. Ka lidh óködh wuödh gøn ókak, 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 ókak. Ókïdhi rem. Ka ca ceg, ka ca diny ka kiw. Ka ca diny ka kiw. Ka óködh gøn ka gen, ka wïy ókïdhi bur. E ba ngïjji mi ki me. Men-a nywøl møgani. Dha ma ya ywøng. Dha ma kwøb dyër. Dha ma kwøb dyër bøgøn. O kööb kinni wïy-a. Wø bän. O mi wø menani, munu cam-a gïni. Ma rum ge de wïl kinni. Keløg ywøg yïn dø. Ba then. Keløg wïy wun á ba jal dwøng. O anan, gïn-a ágwøg wun. Áwïy en o kiw. Áwïy en o dhäl-a cam. Áwïy en o wïj okuny-a bur. O pëgg piny kì bur. Men-a nywøl møgani. Bong dhanhø kì kelli gen. Ma pyëw läm ki wïy gøn. Kipe ngø? Kipe jamm-a pïdh yethi pëthi gen. Jamm-a pïdh yethi pëthi gen. Yuu-a kääl ge mal. Pëthi ge kääl mal e bong-a. Per ge bøgøn. Keny-a ör gen. Ka dha ör ge mey gen. Møg-a ör ge mey gen. Møg-a ör ge mey gen. Ma ken wïy wøn. Wø dø kun dø o men. Keløg wø näg o men. O wøn løg da thøø, wø thøø cän. Ge ngan-a mar en. Jammì ni kän-a ngø? A kän-a män. Nyel e kyel kelli gen, en a yij gø ywøng. Wïj gøn, pyëw gøn, gø gan ne bø dhø mïr mi gøn, a yøl Yehudha. Gïn-a gwøg e ba ngø, a ca dhwödh. A dhwödh e pani. Ake pøn-a kya. Ken kal men ba lwøng e bet, ba lwøng nen wïgo, wïgo ca kim de thyëng, wïgo ba cyäm, wïgo ca ywøg. Á ngø gwøg en, dyër-a dhäl kwøb yie, de gïn-a gwøg ba kinni ca kedh. Nyel-a köö kinni ngewø mi wøg. A ca kedh. O be bong dama, yani, kwøb møgani yethi cyäng, ge ca ngø, ge ca cam kì pyëw, ge cam kì pyëw. Gïn-a gwøg en ba kinni ca kedh. Yi go ca budh en, a dhwödh e paani ni. Dicyängtïn, da wäd dicyäng. Da nywøl ma dhwödh, ma dhwödh. E ge ca yi ge ki budh. Kinni ge ba da o yag ni nen gen. Ba dwaddi kinni o bëëd a dha men lidh en ki wang gøn. Walà bëëd dha me bï yie. Walà kinni o keg. O bëëd kam di løw. Møg-a kedh pödh me løw. Keløg a wur thøw, ci e ke leng kinni ngerra thøw. O yïre yöö kene bong yöö me bënn. Ke ba kene løg-a dha men thøw ke kal ka yïn o cyäg. O nu bënn. Ba men o kwøb ken nget nu bënn, nget det. Ba then. Ene, jammì møgani ba ngø, ba yöö a kääl nywøl mal. Ngana ba yena, manya ba ngana ba tara, ba en, ba ma doy ga cinya. Manya ba ngana ba tara, ba en, ba ma doy ga cinya. Chawe ga yo chwal ri jana ngade gin, ama ngana ye, jana dong ya go ba en gira dongo, ba en gira ba ngade naro, kari je nyi. Kì be tyëng-a nyi bukí, kì yeth ri be. Ba bye wa nyi bï nyiø, nyingi jwøk, man-a ba yienna, amany-a ba ngan-a bong ber, abar en, bang-a døøy ge cwinye, amany-a ba ngan-a bong Bar en, bang-a døøy ge cwinye. Cage ge yø cwøl ri jana ngede gyeth. Ama ngan-a ye, yi teng-a dwøng ya gog en ki døngø. Ba en ki re bang-a ki taro. Kari ye nyi, ki be tyeng-a nyi bukí, ki yedhi ri ben. Kì kelli meg, kì kenyani ba wi tung nyag. Wi tung nyag. Ya kööb kenyani kipe kinni, da ji ma nyömø ki män me ngenyø. O gen nuddø kì öd jwøk dicyäng. O da meg ma yïge yod gen kinni, ge ör bø jalni. Kan-a jalni men ce ka weny kun, kinni ya bong cyëg-a mø nud. Kipe kinni da møg ma nywøm nøw. Da jøg møg ma nywøm nøw wiy mø jwøk. Keny-a cagø nyange ki pang, a cagø nyange ki pang, a köbbi ge gøn. A pyëj-a nyanni kinni yïn cøn, yïn wu nywøm, a ki bøgøn, bong dhaj mø nud. Da yïn a ngäny yan yïn bï da nywøm. Ka wum kwøbbi nywøm a kedh, nywöm pödh dhanhø kedh yij. Dhanhø nywøl, meg-a nywøl, nyan ci tur cyëg kì cän. Kinni jalni yïd a ngø? Yïd a cigø meg. Ya kääl kömi dhanhø. A ya kuj wøw. Pathen. Da ji thyew ma nywømø nøw. O thyew da ji ma pwöny ma yïëy jwøk. Ma yïëy jwøk. E gen ge wum nyömø ki män me ngeny. Jamm-a göögø kì yethi kääl gen. Jamm-a dun kì yethi kääl. Ge dhurø yi jammì møgani yi jwøk. Ka yod en kinni jwøk, en a cwa ki yiel kì jamm-a pödhi en. Män møgø ge yod kì thyew kinni, bong ngij me yel a gøl jalni, da jwøk kedi, ya ca bëën yie. Ya ca kedhi yi jwøk. Bene jwøk yie ce ya yöm. Jalni ba lwäng a wï piny. Jalni oködh thyew kinni männ mø ba lwäng a wï piny. Nywøl ki thyew ni di ködh gen. De loyi ya yöm yi jwøk. Ba dyër wu yöm yi jwøk. Yöm a yöm yi jwøk. Ki kenyani, da wu dwaddi bëëd wu ngäny wøw kinni, wu nywøl møgani gø bëëd wu dïngø, nganani, män møgani møg-a ngeny en, gø bëëd yi dï, jalni óbëëd yi dï, ki män gø møg ákyel. Dwaddi yod yi yöö men ómïdhi yïn, thyew. Ma yum bëën yi Jisøs o. Yï wum yöm yi Jisøs. Ki kenyani ki yij wäny me ceg. Kwan møg-a nyingi dadar 30. Kwan møg-a nyingi thønh 15. Jal a kømmi wa ti yïddi män ángwen. Kì kelli män ángwen møgani, ayøl Yakob. Da nyan-a a ör bang män møg-a ba bang. Nyanani ba kinni en átwön ki jal. Jal gøl gøn. Nyan-a ci mar. Jal a kwany en. Jal a cïb piny kal. Ba kinni yïn, yï kwe gøl ca. Yï kwe kun nyan ca. Yï kwe kat. Jalni a cïb, átwöj piny kì kal. Cyäng ákyel, nya wuö ngan ca. Áyïddi ki yath. O yath menani kì wangani. Yath me nyi tyel nyi, ba yath nyi kony piny en. O yath menani ba yath me nyi madhø ji mø nyi dhäl pädh piny wangani. O nganani be ngan-a mar. Ka yod o gï, yod o nyel yï yath menani, nyel köbbe kinni, wëgg-a gïni, wëgg-a yath menani, o nyam yan. Ka nya lïng kwøb ni mey nya nyelani. Kinni gï wäd gøn ókwany. E ngan-a ca bëën, gal fa qalat laha, aqalilun annaki akhadhti rajuli, fata'khudhina luffah ibni aydan. Yïd nyan. Nøg. Jal gøl a ómi kwanyø yï. Yï dø keny gï wäd thyew. Ba kwøb ngø? Ba kwøb mït pyëw ba gen? Kwøb ni kwøb yi pyëw ge tug ngø? Ge tug yath men, gï wäd men-a kwany. Aköbbi nyan-a ni kinni gïj menani mi kwany yan. De gïn-a köbbi yïn, ba kinni jal gøl, jalni, óbudi yï kal dicyäng. Keny-a álïng en kì jalni óbudi gø kal dicyäng. Yij ka ca kedh ka ca pëgg dhø yöö. Yuu nyi bëën jalni ka kedh kì gwøg, e dwøg kì gwøg. Keny-a wänhi jalni, e dwa töng ka gøl, gøl nya, gøl ngänyi en, gøl nyi kedh en. Gøl nyan-a mar en. Ka jalni gø köbbe kinni yïn dicyäng. Yï kïr yan ki gï wäda. Yï ca bëën gøla. Yï ba ka gøl ni ke dicyäng. Alidhi? Kwøb ywøg yij. Yï kïr yan ki gï wäda. Yï ca bëën kal dicyäng. Kinu de wiy ya ka be kömi ya gøl ken a be køn. Wøw mu kwøb, kwøb mu tyëg yi wøn. Da agreement ma mu, da ittifak ma mu gwøg yi wøn. En ko wë yïn. Ma dwa ke kì Ibrahim nyan-a. Kinni kwøb mu thum. Da jamm-a mu løb yi wøn. Ma kwøb mu kømmi yi wøn. Dicyäng ca töngø. Jalni töng gøl gø. Kì kenyi ni dicyäng. Gïj menani ogöög kì ji møg-a yïge di män me ba nyäg. Wëëg me yïge di män me ngeny. O män møgani mø ngeny en, da ma thyel wëgg-a kun ca. O nywøl møgani, ge onënø kinni me yïge ca gøny, ca gøny, ca gøny, ca gøny. E kømmi men ngø? Gwaddi wïgen, gwaddi ngan-a bëëd, ngan-a gøl gø bëëd wïgen. Møg-a lïngi yethi cyäng, a lïngi yethi cyäng, a lïngi yethi cyäng. Á ngø nywøl en pyëw nywøl møgani, ki ber wïgen. A jadø ki gï cam en. A jadø ki gudh en. Ajaad wøn, ajaad wøn, ajaad wøn. Á ngø? Män a bï män. Wun di yan. De yøw menani ba jammì me göög. Kì yij kal. Keløg yï ba wïy me bëëdø ni. Ya ca yï köbbi kinni ba dwøg rum piny. Ka dwøg kööyi piny. Ka yï dwøg ri piny. Dwøg ri piny. Ki ba kinni da nywøl møg-a órenyø yi bënani. Yï baj ki dyër. De baj ko nywøli ko kömi ko kïdhi meg. Baj kömi ko kïdhi ki meg. O baj menani thyew. Yï ko göögi piny me pödhi bøl gøn. Wil rumi. Wil rumi. Kipe nying nywøl møg. Kipe yïn ogöggi ba ngø? Yïn ba ngan män mi gïn dhuk megø. Keløg gïj menani ko rømmø yïn ki døøj. Kì yij keng Jwøk. Kì yij keng Jwøk. Keng Jwøk. Wun a ji møg-a ba pëj. Wun a ji møg-a ba pëj ør Jwøk. Keng Jwøk. Wadø ki ngan dhajø kì kal. Keng Jwøk. Wadø ki ngan dhajø kì kal. Da ji me bï me nyän. E keng menani. Walà kidi. Ji møgani ge dwadd-a nen. Ge dwadd-a mïdh. Ge dwadd-a mar. Keløg kinni yï ba dhanhø mø ba ókwërø kì keng, yï ba pëjji kì keng Jwøk. Yï ba nya bäng Jwøk me mïdhi keng Jwøk. Yöö men-a ómïdhi nywøl møgani yïn. Yöö menani ócugø kanø ki ngø, ki män ka nywøl møgani pëthi ki bï en wäg kì ri. Kì yij wänyi mi Jøn. Yohana. Risala, wänyi ágwed yi Jøn. Dägi wänyi men-a ágwed yi Jøn. Kwan 1, kwan møg-a nying-a dar dar 1, kwan møg-a nying-a thønh 10. Da nyal-a megø, ma bëëd á en a ba ókwërø mi ør Jwøk. En a mïdh keng jwøk. Yöö men-a mïdh gø keng menani. Ba kinni ca kwøb, ki kwøb mø rijji. Kwøb-a kømmi en. Ki beri ya Jøn, beri ya Pïtør, kwøb-a kømmi en, ba kwøb mø rijji. Pädhi kinø kedi, ba dwa dhanhø me bï, me nywägø ki gøn kedi kì yij ngø, kì yij jak mi, jak yöö men-a jak ør jwøk. O en, ca cyëdø ki ji, kì yij keng jwøk. Ji møg-a árum ki pädh ákyel ki gøn. Árum ki ba wum ki gøn. Ji ni gø ceg-a cyëd en. Leth jamm-a däg. Min ajli dhalika idha ji'tu fasa'udhakkiruhu bi-a'malihi allati ya'maluha, adhiran alayna bi-aqwal khabitha. Wa idh huwa ghayr muktafi bi-hadhihi, la yaqbal al-ikhwa, wa yamna' aydan alladhina yuridunahu, wa yatruduhum min al-kanisa. Ca cyëdø ki ji kì yij keng jwøk. Kì kenyani, keløg dhanhø men-a ba pëjji kì yij keng jwøk. Ba en a ce cyëdø ki ji. Ki nying law men-a jag ør jwøk. Ki nying yöö men-a mïdh ør jwøk. Nywøl møg-a nudø ki gøn kì ør jwøk. Á ngø gwøg gen? Ba kinni pëth gen ca bëëd orämø ki dhanhø menani. Ba dhanhø mø døøj. Ba dhanhø mø ngäny nywäg ki wun jwøk. Ba dhanhø. De ki nying kinni, ki nying law. Ama da law mø jag ør jwøk. Ágöggi ma man jalni. Ágöggi ma cyëd. Ge däng-a gøn. Ka ákööbø en ki ber gøn. Kømmi kwøb møg-a rijji. Kì yij yïdhi ngø? Kì yeth nywøl møg-a døng. Kwøbb-a kømmi en ki ber ji møg-a omeg gen ki cet. O gøj men-a cet gø ji møgani. Ba wërø, kipe kwøbbi jø men-a jaag ør jwøk. Kì kenyani ba ngø cwøbbø? Ji møg-a døng kì ør jwøk. A ngäny dhanhø menani. Pëthi gen. Ca yod yïn kinni pëthi gen ca mït. Pëthi gen ca bëëd ri ji ki jalni. A yod kinni da jammì da ágwøg ba gøggi gen ki yöm mø døj. Kipe yod gen kinni dhanhø menani, ji møg-a teg gø ca ceden. Dhanhø men-a teg bad bad en, dhanhø men-a teg bad bad en, dhanhø men-a teg bad bad en. Kipe kinni ca yïddi awär kinni mal gø men ba men-a kwany. Yïddi awär ki kinni mal gø menani ba men-a kwany. Yaani keløg óbï thyew gø ónywag gø oköög kinni de jammì a keny wøl jammì a keny ka jø ceg ki lwöb. De kipe jammì møgani kod dhanhø me bï me lwöb ki gøn. Me pëj, me kööb di, ba kinni ji bënn, me adwar nen kinni ge dwar yïg da pëj, a yïg da kwøb, a yïg da pwönyi thyew. Me pwönyi mi gø cuggi bëëd o marø ji møg-a kyel. Ge ca däng ki gïn. Ji møgani gø ca man en, ji møgani gø ca ceden. Gø ca ceden, ba kinni ngani gø da wëy loj, ngani ba ngad pyed, ngani ba ca yïddi ki kwøb mø kääl, mø twöj ri gøn kinni dhanhø menani, ba dhanhø mø raj. Ba dhanhø mø kuj wuöd. Ba kwøbb-a kømmi ki ber dhanhø menani men-a mø ceden. Ba kwøb mø ri ji bënn. Ji møg-a døng-a ba ni wadø ki nywøl. Pëthi gen ca räm. Pëthi gen räm ka ber ngø? Kinni wïy wøn menani. O kwër mi o menani. Pëjji mi o menani. Ca ngø? Ca cïdhi ki ji. O menani ba gïj ákyel kel jammì møg-a nud dicyäng kì ør jwøk. A ber ki dwa kwäjjø ki jwøk. Keløg yïn, gïj menani, men-a kømmi ya en. Keløg nuddø kì keng men-a di yïn ni ca yï kööb kinni. Dwøøg rummi piny. Dwøøg rummi piny. Kipe kinni ji møg-a köbbø yïn a bënn. Dhanhø menani ngäny gen. Dhanhø menani cungi bøl gen. Dhanhø menani pwönyi gen. Dhanhø menani kwäjji gen. Dhanhø menani ceth ge kyel. O yod gen kinni dhanhø menani ci ka man. O gïj men-a be gø mani, ca yod óthyew kì man ka ber gïn, ka ber gïn, ka ber gïn. Nywøl møgani kipe kinni gø köbbi män. Ba kinni ca wuth ge budh. Dhøggi ca mej gen. O ge nen gen dhey ge cungi ka yïn. Dhey ge olïngi kwøbbi. Pyëdh ge ya wëy gen. Pyëdh ge ya kun meg. Gïj menani, ba gïj me gøøgø kì yethi keng jwøk dicyäng. A yodi kinni, da møg mø nudd nan menani kinni, a wen ngø, o bënn-a wø kì ør jwøk menani, o kedh-a óyieb ør jwøk. Ør jwøk ni lunyi ngø, o lunyi jaag, o kääl-a man ki yø rømgøn. Men ba gïj me gøggi dicyäng. Jammì møgani, ba wëgg møg-a ør jwøk a kømmi keny. A kømmi Jøn keny. Kinni nyelani, dwaddi kinni, ka kedhi wänyi ni, e nyelani dwaddi kinni obëëd en a ying mal. Gïj men-a wiy ocede ji, a bany gø ji, a nyi männi ji, kwøb pathi kinni ji møgani ba ji mär ji, path kinøw. E ba nying mal gø menani. Lawni. Nying lawni. En e gø gø jammì møg bënn. A ji di dicyäng tïn a pëgg piny kì ør jwøk. Ki nying kinni, pyëw órëny ki jalani. Pyëw gø, pyëw órëny ki jalani ør jwøk. A ji di a wïy kì ør jwøk. Ka dhøg köög kì yø kwäjj-a kal. A ji di dicyäng, ji møg-a pëgg piny yethi kääl gen. Ka yï gø köbbe kinni ma yø kwäjji jwøk kal. Yø lïngi wun jwøk thyew kì Facebook. Yø lïngi wun jwøk kì television. Yø lïngi wun jwøk kì radio. Kì nying ngø? Kì nying ken ama kì øri jwøngni men nyi kedhen. Jal-a ying kenyani. Ámø ngø? Ámø kwany pyëw gøn. Kinni ba dhanhø me raaj. Kì bang bënn-a bëëd gøn. So, øri jwøk da nywøl me nud kì yij gøn. Mø dwaddi mïdh. Møg-a bï ge nyan. Ki møg-a yud ge nyan. Ki møg-a kwøng-a yud. Keløg wun a ba meg. Keløg yï kay. Ka yï cingi pädh piny kedi. Gïj men nyi kwøng-a cwöb. Ba kinni nyathïn men-a, dha men-a ba kay. Ca ceg-a kïw. Ka lidh gøn kinni dha mø bud mey gøn beden. Kì cyängani, walà kidi. A kïw menani ca bëën mal, ca kïw, ca kïw gïn ma keny-a óyod gøn kinni. Ba ngø? Meni cwøl ba gïra ki dhø bony. Gïra. Meni gø kinøw. Kì pyëw. So, kì øri jwøk da ji me nyan. Kì yij øri jwøk da ji me nyan. Ji møg-a nyan keløg kan obëëd ki pere tegø yï. Yïn a ba pëjji kì øri jwøk. O ji møg-a yud øri jwøk. Per ge ba tegi. Yï døøg yï lwöb ka ji møgani. Ji ábï ge ngø? Ge nyan. Ji ábï ge nyan. Keløg da jammì obajø ji møg-a yud. O jammì ni kääl yïn, o köbbi gen. Kinni nget a bï nënge gwøg. Nget a bï wëggi gïn. Nget a bï nënge pwöny. Nget a bï nënge gwøg wör. Nget a bï, ki ba kinni nget wïj gø teg. Köbb-a kømmi yïn ki ber ji. Møg-a yud a köbb-a yïn ji møg-a bï ge nyan. Yï ba pëjji mi øri jwøk. Kwøb møgani ba ngø? Ba kinni, mään, men-a ying e pyëwí. En a kälø yïn, o cïbi pëthi ji møg-a nyanin. O ji møgani, ki yïn, o rëb wun, ki man ji møgani, møg-a yud. O ji møgani kuj wøw. Kinni gïjø men-a ci jini mø man-a yï, a köbbi kwøb møgani ki ber ki bënn. Ba nying lawi. Dhuk megø yud gen. Kinni wø lïngini, wø lïngini, wø lïngini. Agöggi dïngø? Kal menani, a yødh øri jwøk menani, ba lwäng kedh bøli gøn. Bene bëëd dicyäng tïn, kinni øri jwøk nyi ca pyëd. A bëëd dicyäng tïn øri jwøk nyi ca pyëd. Ge ceg ge ba kyel, ge däng. Men-a kedhi yuu, men-a kedhi yuu, gø øri jwøk tung, gø øri jwøk tung. Menani ba jammì møg-a kääl ngø? Ba yöö men-a mïdhi ji kì yi keng-a jwøk. So, yïn a ba ókwër, yïn a ba nya bäng jwøk, keløg yï ba bun, yï mø nyi ba bun. Yï mø nyi ba cyëg, yï mø nyi ba ngø dï køn? Ji møg-a bï ge nyan. Ba dyër kinni per ge teg car. Ni mi keny-a bëëd dhanhø ka nywøli me nyan dicyäng. Nyi ceg-a köng. Ki ba kinni o mïdh, o mïdh, pa dhen. De ba yïn. Ki ji-a yud yïn. Ba wu bëën a ngø, a köng dhanhø menani. A yode kinni me kinni, ne nyi myøw nan, walà myøw nan, ye, a ke be kani pyëw walà ke be magi ko piny. Men-a yode ya köbbe di, kinni dhanhø menani. En a cig, pa dhen. Kinni mi, ba be dhøør kenyani. Ka nyi myëw leth ba ge de myëw ør kenyani ba di, kani ko løg en. Pa dhen. Ji møg-a dhanhø men-a yode nud. En a pyëw ko nyi kïdhø ki kwøb. Kinni odhanhø men-a nyan, per ge be tegø kì yie. Pa dhen. Kì gïni, kì nywød men-a nywøl ji. Gïj menani en a nudø kì øri jwøk. Wun a ji møg-a nudø ba pëjjø kì øri jwøk. Ba kinni ji møg-a bï ge nyan, wun a per wun a rëb kì ka kyel, ki ba kinni ji møgani gø ko ngø kì dïngø. Gø lidh a yuu ki bëëd. Gø lidh a yuu ki määd. Keny-a lidh gøn, a dha men-a bï me nyän dicyäng kinni ngat omarø yï. Gïj men-a cïb wïj gøn. Ba kinni da cyäng men-a bï, men-a lunya marø yi dhanhø men-a ni mi ka marø ngat. Walà kidi. Da cyäng men-a bï, men-a lunya ngø? Lunyan ki marø ni mi ka mar ngat. Keløg óyudø yien a yï ca ngani ki man. Gïj men-a luny bëëd mal thyew. Ma kinni, män men-a ni, cyäng meg, keny-a bëëd dhanhø meg thyew. Yan thyew män men-a olög yi ya. Walà kidi. Gïn-a bëëd yï nan. Wun a yøl bur Jwøk. Men-a ni, ba wödø, ki beri käl. Käl møgani ge ying ør Jwøk. Walà käl møgani ge ba ør Jwøk. Wa cake be ciek fatra awal. Manya bang ana bang bere, baren, bang adoy de chinye. Manya bang ana bang bere, baren, bang adoy de chinye. Sawe ke yo chwal ri jana ngende giet. Mangana ye, iteng aduong ya go ben ki ga dongo. Pa en kire bang adinaro. Kari ye ji. Kì bëëd tyëng a nyi böggi, kì yethi rïj bëëd. Ka bye wa nyi min yøg nyi jwøk, man a ba yin na. Many a bang an a bang bang, a bar en, bang a døy ge cwiny en. Many a bang an a bang Yëso Krïstö wë en a lidhø Meri kinni ba dhanhø, ba Jwøk men-a onyi ywöng ki beri ji kì yethi rïj bënn ji møg-a böggi. Yögg yij mi Yëso en a nyudhe mey gøn. Kinni en e ji onyi ywöng ka beri ji møg-a böggi. Kì bøli keny ni wa ka be kwäjji Jwøk møg-a lïngi wa en bënn. Yöö ni yöö a lïngi yïn. Ya dwa kenni yï kwäjji ki bëëd dhanhø men-a ngänyi yïn. Wa bënn wa kwäjji Jwøk kì bøli keny. Wu ji mø nuti ki ya kì keny ni wa bënn a kwäjji Jwøk. Yï dhanhø men nuti ki lany ba kul wïdhi piny ka yï kwäjji Jwøk. Ba par dhanhø men ni, par ri. Keløg ba nyi myew, keløg ba ómyew, a mïdhi man møgani enøw. Walà løg ba nyi myew, a ba kyel kel man møgani møg-a mïdhi kenøw. Keløg ba ómyew a mïdhi kengi Jwøk kenøw. Keløg ba nyi myew a mïdhi kengi Jwøk kenøw. Nywøl møgani bënn gen a bër ge kwäjjø yie. Wëgg møgani bënn, bënn ge bër ge kwäjjø yie. Wa bënn a kwäjji Jwøk kì bøli keny. Tyëng pyëwe Jwøk keny-a di yïn en a köbbi ki wïyi. Jwøk nyingi ba wïyi. A nyi köbbi kinni wïyi óngan ying par mal. Ba wïyi. Yëso Krïstö wë ba wïyi. Wuö wïyi wøn. Wuö wïyi wøn. Kì bøli keny-a ni yïn a Jwøk wøn. Ya kwäjji wuö wïya ki bër käl møg. Møg-a yï gen. A nywääg yan ki wööd men di cäng tin. Yïn a ngäny yethi käl ni. Yïn a ngäny nyingi gen. Yïn a ngäny bëëd gen. Ya kwäjji ki bër wëgg møgani. Kinni yeb nyingi gen Jwøk, ka nëngi gen ki bënn nyän. Wuö Yëso Krïstø wë. Nëngi gen ki rum mø døji jwøga. O gø kän ge mal ki ji møgani. Ji møg ying cingi di cyäng en gø käl ge mal ki yöö mø døøj wuö wïya Jesus Christ. Ba kwäj wa kyel kì bøl kanyani ki beri nywøl. Møg-a ákömi ge ba ókej di cängtïn. Møg-a møj, nywøl møg-a møj. Kinni wïgø ba jal megø. Ba wuö pödh ákyel. Ba wuö jur. Ba nyi jur. Kwäj wa ki ber gen. Ba yïn ba Jwøk. Angänyi kwan ókej møgani bënn, Jwøk wøn. Yï kedi ngänyi lebi ji møg-a møji gen. Yï kedi, Jesus. Yïn a köö kinni, kwøbb-a kømmi leb óbënn, óba mø ni pyëj ki bäl kwøb møgani bënn, kipe kinni, kwøb mø ma kääl leb dhanhø. Dhanhø opyëj ki ber møgani. Ya kwäj Wuö Wïya kinni wiy leb óbënn wil yïn. Yïn a Jwøk wøn. Ki ber ji møg-a møj wø en, ki yïëdh møg-a møj wø gen a bänen, Wuö Wïya. Lwøg leb wøn. Lwøg leb wøn, lwøg nënni wøn, Wuö Jesus Christ. Wø kwäj Wuö Jwøk ki ber ji møg-a pëthi ge tur kì kwøb-a kømmi leb wøn, e ge bø kej. Ji møg-a møj wøn. Ya kwäj Wuö Wïya kinni, pëthi ge møg-a tur en, Wuö Jwøk. Yïn a köö kinni yï bï ka ber ji møg-a pëthi ge tur. Wuö, yij badi. Yij badi gen. Ogø oyod gen kinni men-a Yusuf. Kì bang-a bëëdi ba dha me ying tungdi yïn. Álwängi gøggi ji kì pödh me pädhi pödhi gen. Álwängi gøggi jur me pädhi jur gen. Wuö Wïya, wiy wangø ying tungdi yïn, wiy wangø lwøg tungdi yïn, Jesus Christ. Oyod en gen ba yïn a nwängi ki lwäng men-a kuny en. Kipe kinni, Wuö, møj men-a møji en an. Ba møj maraj. Ya kwäj Wuö Wïya kinni dhanhø men-a wiy kemi yïn, Jesus Christ. Ya kwäj Wuö Jwøk-a ki ber yag thønh ki othønh, Wuö, di cängtïn. A pëthi ge ri ji ki wëggi gen, ki nyingi yöö a mïdhi mëggi gen. Yöö men-a mïdhi mëggi gen wëggi gen. Yöö men-a köbbi wëggi gen ki mëggi gen. Pëthi ge rënyø. Ka áyod kì gen kinni may gø ba wør. Áyod en kinni may gøn cigg-a ba göggi kinni døøj. Gïn menani kän ki mïdhi pyëw kì yie. Wuö Wïya, ya kwäj kinni wïdha men kemi yïn. Wïdha men kemi yïn, Jesus Christ. Wïdha men yiel yïn. Møg-a kääl kwøbbi nyom wäg kì yethi leb ge thyew, kì yethi rum ge thyew, ki nyingi kinni, áma wïy gøn, may gø bedø en ki bëëd me raj. Ka ji møg-a cu nyom bënn gø pärø en ki wïy gøn. Wuö Wïya, ya kwäj kän wiy rum gøn wil yïn. Yïn a Jesus Christ. Ya kwäj Wuö Wïya kì bøl kany kän wiy rum gøn wil yïn. Nyel-a päär en ki wïy gøn. Ábany en a päär en ki wïy gøn. Ábany en kipe kinni nenø en ki nenni gøn, ki pyëw gøn, kinni jøgni ge ba ákyel. Ya kwäjji ki ber gøn, Wuö Wïya. Ama yïn a köö kinni kì cyäng piny da wëy men-a männ ji nywöm. Da wëy men-a männ ji nywöm. O wëy møgani di cyäng, ge ke be gwøg kì yij wëg, ge ke be gwøg kì yij mëg. Møøg thyew, ba bëëd men-a bëëdø yi may gen. Abed wïy gen yi may gen. Ka yode yen kinni, de keløg tyëng män møgani ki bani. Yi gø köbben kinni löw keløg cøw ba nyöm. Wëy møgani, ge ke be gwøg kì yij mey, ge ke be gwøg kì yij wïy. O rum gøn awil, wa köbb kinni bene jalän. Bene bëëdi cwøw møgani yi en, kì bene bëëdi män møgani yi en. Ka wøng møgani ki lïngi yethi gøn. Ka köbb, ka jammì ge kwan kì cen, ka galam kwany en ka gø waka. Ka e gwër kinni, balac min gïn men-a cwøl-a nywøm. Balac min gïn-a cwøl-a nywøm. Wëy møgani gwøg gen. Wuö, ya kwäjji ki ber gen, kinni yiel gen, Jwøk gen. Wëy møg nuti kì keng-a mi ya nan, Wuö Wïya. Gen nuti kì keng-a mi ki dyër. Gen nyi bï-a keng-a mi. Tyëng-a thyew wa thanyi kömi wänyi mi. Anan, wänyi menani ca ji ki pwönyø kinni, yïn, dhanhø men-a kyel hak mi ko mani yin. Wuö Wïya, ya kwäj kinni, kem gen, yiel gen, Jesus Christ. Kwäjji wa ki bër ød Jwøk. Bër keng Jwøk. Ji møg-a ba pëj kì keng møgani bënn kwäjji wa ki bër gen. Ka kwäjji wa ki bër ji møg-a nuti thyew. A pëdhi ki ri ji, pëdhi gen omïdø. Ge nuti kì ød Jwøk, de ge ngäny wø kì yij rum gen. Kinni dhanhø men kuj bëëd. Dhanhø men ma gwøg pëdhi Jwøk gwøg gen. Kwøb men nuti kì yij pëdhi gen. De nu lwäng ge ki kwøb. Møg-a ngïn. Møg-a dhal-a ngïn, møg-a kedh. O gen gø gwad. Kwäjji wa ki bër, møgani kì bøl kenyani. Ba dyër. Kinni yïn a nyi kem dhanhø. Ba dyër Wuö wiya kinni yïn nyi tïng dhanhø mal. Ni men-a keløg lyëj. Lyëj men-a ba mey, ki lyëj men-a ba jal. Keny-a ámäg-a tyel nyaag gen piny kì abun. Gen a rumø kinni, o nyaag gen menani, tïng-a mal kyel. Wuö wiya, kì keng-a mi, ji møg nuti kì keng bënn, ba kinni gwøg men-a mëggi gen, ba gwøg men-a tïng mal ki ji. Ji møg yethi käl, gwøg men-a mëggi gen, ba gwøg tïng mal ki ji. Ya kwäjji Wuö Jwøk ki bër keng-a mi men. Aneno yïn ki tay-a tay gen nan. Ki pyëd-a pyëd gen nan Wuö wiya. Kinni bï jwøk gen, bï yeb yöö gen, bï jwøk gen Wuö wiya. Ka dyër men-a mïdhi kì yij pëthi ji. Da møg mø mïdhi dyër kì yij pëthi gen anan. O dyër men-a adhal bënn mal. O dyër menani kääl yïn mal kì yethi pëthi gen. Ka wëy rum dhanhø menani wil yïn. Jøn ca kwøb kinni keny-a óbëën an yug köbb-a ki bër dhanhø menani. Ji møgani gïn nuti cyäng Wuö wiya. Ka göggi ba yöö mø kwøbbi kinni. Bene keng mø Jwøk gen ki bërani. Bene bëëd gen. Yïn kì bøl kenyani yïn a yany. Fursa men-a wiye yïn. Kede fi samt. Jwøk okööb kinni yi yïr a dyëg mø gøn. O dyëg gø ki nyi lug ki bang gøn. O dyëg gøn cwag gø nyi lïng ki dyëg mø gøn. Jwøk okööb ki wa. Kede fursa menani. Ba köbb Jwøk kinni köbb yan. Kwøb gïr, di köbb Jwøk kinni köbb yan. Kì gïj men-a cuggi gwøg yan, kì gïj men-a yïn pyëwí. Amen. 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 Dø car pwøj ba mø Jwøk wø cingi yït ki fatra talit. Gïdhi Jwøk obedø ki wun wø yït kedi. Amen.